Màtí 28 tut 20 ciq. Ngàí namaq svng dvkv́m bǿshà dv́ngte shvngbe angmaqí lvcv̀n lú ngò dø shèngøtnøng èyv̀ngnøng rvgaq mvpìm yabàn lv̀ngdø̀m høq ngà nø kadvgvp gø namaq nvng tiqdø v̀llv́m íe a lòe. Vnvm vchvng rìé, mòngkà yaciq nø Yesu muqlàng svng lolv́m wa ke shø̀ nò we mòngkà ciq íe. Lv́mboqrì svng lv̀ngdø̀m laq mò we íe. Vsvng tiqrvp vdòng taq angpè angmè shaqdvtlv́m wa ke vl we nònggù ní dvkvpshì nø lv̀ngdø̀m lvp we kà nø angcǿ angcèrì dvpvt gvzà vpǿ we, gvzà vchvk we íe. Wepadø Yesuí dvbùshv̀ngkà dèshvngnøng wakà nø rvcv́ngcèrì dvpvt, shvngø̀mrérì dvpvt gvzà vchvk we íe. Wervtnø vnvm vchvng rìé, nøngmaq lvpat taq shé dø lòngcíng dø vpǿe wa dvduq nì kvt nø vmvng we pvlàcèrì kaq Kristu dvbùshv̀ngkà dvshvng we shvngøt we wá ràe. Gvray mòngkà tiqkà gø màhømshaq dèní høq ngvtmà wá v́l dv̀ngdv́ng mòwàí dvdvmshì ràe. Yesu nø tuqlv́m dv́nshìe. Akvt høq ngvtmà wá mòngkà gø màdà shvngshaq, gvray dvpvt shvkse gø màwáshìshaq v́l dv̀ngdv́ng mòwàí dvdvmshì ràe. Dvbùshv̀ngkà tiqkà gø màshǿnshaq dv́ng mø̀íshà vshatlv́m wàí, Yesuí mvdø̀ng mvdaq wàlv́m dèká mì we nø pà íe wa lòng dvdvm vshat ràe. Vdècè dvkùmlv́m nø gvzà vchak nø gvzà dvzaqshàìe. Yesu dvkv́mkà nø pàti mvlá nìdø wàìe. Vdè vdòng taq wa íshàe. Yesuí rvgaq vtvng yv́ng høq èdìnøng wàe. Èrúngnøng mòwà. Èdìnøng nø nàngvtshìnøng, hí ègánshìnøng wàe. Iwe nøngmaq nø vdè vdòng taq wa shoq màwá a lìe. Ngà nø namaq nvng tiqdø rvgaq vleni høq tiqdø v̄le wa we dvkv́mkà svng gø màlǿmshàì dø íshàe. Pà gø wá dá ngò pè gvray íe wàì kvt nø nøttøp wa kv́m we kv́mnø tní ang dvbùshv̀ngkà dvshvng dvzaqshì ràìe. Nøngmaq wa shoq màwá dvng màvlì pán vshat nìnø gvray dvbùshv̀ngkà bv̀nlì taq dvzaqshàì rvtø̀ nø màmø̄ rà. Zàlv́m ziqlv́m móngdàn dvjà rì vlíng vpo we angpv̀npà ní zíke ràe. Wervt vdè lvpat gø té mv̄nshàì rvt yvk we ang dvjà angpv̀npv̀n gø èzíkéa nì we í rvt dvbùshv̀ngkà bv̀nlì taq màdà zømshìshaq rvgaq zø̀nlì angpv̀npv̀n rì bung ráì. Wervt vnvm vchvng rìé, gvray bv̀nlì nø cúnshàì rvtø̀ taq ègaqò rvtø̀ taq wá du we bv̀nlì mø̀í ma. Èza nø yøprà taq nàhúlv̄m kvt wà nøt taq kadv́ngte dèda mò nìgø vshø̀ng í daqe lo. Akvt búngì nø Yesu dvpvt shvkse wáshàì. Yesuí dvshvng dvzv́r we gvray dvbùshv̀ngkà bv̀nlì taq dvzømshàì dvzaqshàí shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng pà mvrà.